ཡ་ལགས་སོ་ལགས། འབྱུང་རྩིས་ཀྱི་གདོང་དེབ་གཟིགས་ཏེ་བཞུགས་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ལུ་ད་རུང་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་ང་ར་གི་ཆ་རོགས་ཅིག་གིས་ང་བཅས་ར་ས་བདག་ནི་དབུལ་པོ་ལག་སྟོང་འདི་ཁྲེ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 ་ར་ཕོག་སྡོདཔ་མས་ཟེར། ཏེ་གཟའ་སྐར་ཁྲེ་ཁྲེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཡོད་དེ་འབད་ས་ཅིག་ར་ཨ་ནི་དབུལ་པོ་ལག་སྟོང་ཕོགཔ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་ལས་མ་བཏུབ་པར་བཞག་དགོ་པས་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་དབུལ་པོ་ལག་སྟོང་གི་བཟློག་ཐབས་ཅིག་ཨ་ནི་འགྲིབ་བཅོས་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་འབད་དགོཔ་ཨིན་ན་ཟེར། ཏེ་ང་བརྙན་ཐུང་ཅིག་བཟོ་སྦེ་བཏང་ཚུགས་པ་ཅིན་ཟེར་ཁོ་གིས་དེ་སྦེ་གསུངམ་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་དེ་གི་ཞོར་ཁ་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་བརྙན་ཐུང་འདི་ཨ་ནི་འབྱུང་རྩིས་ཀྱི་གདོང་དེབ་འདི་ནང་བཙུགས་པ་ཅིན་ཏེ་ག་ར་ལུ་ཕན་ནི་མས་ཟེར་མནོ་སྦེ་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ས་བདག་དབུལ་པོ་ལག་སྟོང་གི་ཏེ་བཟློག་ཐབས་འབད་ཐངས་ འགྲིབ་བཅོས་འབད་ཐངས་ཀྱི་སྐོར་ལས་ཏེ་དཔལ་ལྡན་ས་སྐྱ་གི་རྩིས་ཀྱི་གཞུང་དཔལ་ལྡན་ས་སྐྱ་གི་རྩིས་གཞུང་ནང་ལུ་ཏེ་ག་ཡོད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་འགྲིབ་བཅོས་འབད་ཐངས་ཅིག་ཞུ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་འགྲིབ་བཅོས་འབད་ནི་འདི་དང་པ་ར་ཨ་ནི་སྦེ་ཨ་ནི་འདི་ད་ཤེས་ཀྱི་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་འདི་བཟོ་མི་དགོ་པས་ཟེར་མནོ་སྦེ་ཨ་ནི་བཞག་ཡི། ད་མ་པ་ཨ་ནི་པར་འདི་གིས་བཟོ་དགོཔ་ཨིན་པས་ལགས། པར་འདི་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་རུས་སྦལ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་བཟོ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། རུས་སྦལ་ཅིག་བཟོ། དེ་ལས་ཨ་ནི་ལགཔ་གི་པར་ཅིག་བྲིས། ཨ་ནི་སྦེ་ལགས། ལགཔ་གི་པར་ཅིག་བྲིས། ཏེ་ཨ་ནི་ད་ནཱ་མགུ་ཏོ་ཁ་ལས་མར་སྦེ་བྲི་དགོ་ལགས། ལགཔ་གི་མགུ་ཏོ་ཁ་ལས་མར་སྦེ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ལགཔ་གི་གུ་ལས་མར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཟུང་བཟུང་ཨ་ནི་སྦེ་བྲིས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་བྲིས་སྦེ་དེ་ལས་ཨ་ནི་ཡ་རུས་སྦལ་གྱི་ཁོག་པ་བཟུང་སྦེ་བཙུགས་ནི་ཨིན་པས་ལགས་ལགཔ་འདི། ཏེ་ལགཔ་འདི་དེ་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་ཤེས་ཨིན་པས་པ། ད་ཨ་ནི་པར་འདི་གིས་རུས་སྦལ་ཨ་ཙི་སྦོམ་སྦེ་བཟོ་ཞིན་ན་ལགཔ་གི་པར་ཅིག་བྲིས་ལགས། ད་ཨ་ནི་མགུ་ཏོ་ཁ་ལས་མར་སྦེ་བྲིས་ཞིན་ན་ཨ་ནི་རུས་སྦལ་གྱི་ཁོག་པ་བཙུགས་ནི་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་ཏེ་བཟུང་སྦེ་བཟུང་བཙུགས་དོ་བཟུམ་སྦེ་བཙུགས་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་དོ། དེ་ལས་ད་ དེ་ལས་ནཱ་སྨེ་བ་གླིང་དགུ་གི་པར་བྲིས་ནི་མེན་ན། ཨ་ནི་སྦེ་ཌམ་དགུ་རྐྱབ་སྦེ་འབད་ཚུགས་ད། ད་ལྔ་སེར་དྲུག་དཀར་བདུན་དམར་བརྒྱད་དཀར་དགུ་དམར་གཅིག་དཀར་གཉིས་ནག་གསུམ་མཐིང་བཞི་ལྗང་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་ཡོདཔ་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་ལགཔ་ཁོག་པ་བཙུགས་བཙུགས་པའི་གི་རུས་སྦལ་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ལྔ་སེར་གྱི་སྟེང་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་མནན་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཞག་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཨ་ནི་སྦེ་མནན་སྦེ་ཏེ་རང་གི་ལཱ་དང་བྱ་བ་ག་ཏེ་འབད་མི་འདི་ཁ་ཐུག་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་རུས་སྦལ་འདི་གི་མགུ་ཏོ་འདི་སྟོན་སྦེ་བཞག་པ་ཅིན་ཏེ་དེ་ལས་ཨ་ནི་དབུལ་པོ་ལག་སྟོང་གི་བཟློག་ཐབས་ཨ་ནི་གིས་འཐུས་ཟེར། ཏེ་དེ་ལས་གནམ་ས་སྣང་བརྒྱད་ཅིག་ལྷག་ཚུགས་པ་ཅིན་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་གནམ་ས་སྣང་བརྒྱད་ལྷག་མ་ཚུགས་ཏེ་འབད་རུང་ཨ་ནེམ་ཅིག་འབད་ད་པ་ཅིན་ཏེ་དེ་ལས་ཨ་ནི་ས་བདག་དབུལ་པོ་ལག་སྟོང་གི་འགྲིབ་བཅོས་འབད་ཐངས་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ།